La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar en la cuarta Jornada Nacional de Vacunación 2025 bajo el lema "Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya". Protege a tus hijos menores de 6 años, niñas, niños y adolescentes de 9 a 17 años, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vidas. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubeola, COVID-19 y más. Únete este 25 de octubre a la cuarta Jornada Nacional de Vacunación. Acude en Distracción a la ESE Hospital Santa Rita. Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSI-kat Anas Wayuu, jeenajirüin jia jüpüshua'ale sümüin tü chiiruajatkat awakuunajiraa so'u juyakat tü 2025. Suupünaa tü pütchi münakat: tamüin, pümüin, wamüin wapüshua'aya, puwakuunajira joolu'u. Paa'inmajira na tepichikanairua jo'uuyuukana suulia 6 juya otta müshii na jima'aliikanairua sünainjee 9 sünain 17müin juya, ipuonnuu otta wayuu müle'uyuu eekana alatüin naya suulia 60 juya. Tü wakuunakat anashaatasü, maliapalasat, kato'ulu wayuu sütüma. Jükaaliijapa waya süpüla aa'inmajirawaa suulia tü wanülüükalüirua kanüliakat: influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubeola, COVID-19 otta tü waneeirua. Jürütkaapa wanainmüin so'u tü 25kat nüka'lia kashikai octubre sünain tü chiiruajatkat awakuunajiraa sulu'u woumain. Jürütkaapa Distracciónmüin sulu'umüin tü pitaatkat Santa Rita. Pümüin piakai, tamüin tayakai, wamüin wapüshua, puwakuunajira joolu'u. Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchi waya sütüma tü anajüsükat saa'u anaa.